Pawtdawna thu, bung 14. A thupi: Tuipi san kânna. Chang 1. Ziaphatchun, Mosi kiang in Lalpa'n thu a gen a. Chang 2. Israelte chu kihei uh henla, Pi-hahiroth maijawn ah, Migdol tawh tuipi kikâl ah, Baal-zephon jawn tak in giak uh hen. A majawn ah tuipi pâm ah chun la giak ding uh ahi. Chang 3. Pharaoh chun Israelte chu, Gam sung ah awk den ahi tau; gamthip gam chun amau a khâkkhum tai, hun ti ding ahi. Chang 4. Keima'n Pharaoh lungthim hun sukhau ing ka tin, amau chun hun delzui intin uh, Pharaoh tawh a sepai zosiate chung ah chun chawisâng in um ding ka hi. Tichun, Aigupta mite zosia chun keima hi Lalpa chu ka hi ti a hun het theina ding un, a tia. Zia gual chun a bawl tau hi. Chang 5. Mipite chu a jamdok tau hi ti Aigupta lengpa a va hil phat un, Pharaoh tawh a miliante lungthim chu zia mipite siatna ding lam chun a lungthim uh heikawi in a um ta'n; tichun, Israelte'n i nau a sepnau ah kipat hi bangtidan ah i pawtsak ziang uh ahi tam? a tiu a. Chang 6. Tichun, a sakol kângtalaite chu siamtup in a sepai honte chu a pui a. Chang 7. Sakol kângtalai a phadiakte 600 tawh, Aigupta gam ah a sakol kângtalai zosia leh a hotuteu zosia tawh a pui a. Chang 8. Lalpa chun Aigupta lengpa Pharaoh lungthim chu a hikhau a, Israelte hangsan tak ah pawtte chu a delzuisak tai. Chang 9. Aigupta mite, a sakol kângtalai sepai zosiate leh a sepaite chun a del tau a, Baal-zephon tawh Pi-hahiroth maijawn ah, tuipi pâm ah a giakna mun ua chun a va del pha tau a. Chang 10. Pharaoh chun a hun del a, a nai phat in, Israelte chu a vak nung et ua, Aigupta mite chu a nung un a hung kizawt dup dup mai tau a. Israelte chu lau talua in Lalpa kiang in a kapjâk ziang tau a. Chang 11. Mosi kiang in, Aigupta gam ah kivuina ding thân a umlo ziak ah, thalêk gamthip ah thi ding ah lei puidaw ahi em? Bang a tia zia gual ah ei bawl ding ah Aigupta gam ah kipat ei puidok mawngmawng la hem? Chang 12. Aiguptate nasêm in um hiat hiat mai hitiu, ka tiu kha zia hin ei sia ahi hilam. Thalêk gamthip ah thi sâng in Aigupta mite suak ah um den mai chule kei uh â dingin phazaw ma ma ding ahi ngal in, a tiu a. Chang 13. Himaleh, Mosi'n mipite kiang ah chun, Lau lo in ding det un; tuni a hun etsak ding Lalpa hukhinna chu en mai un; tuni la mu Aigupta mite hi bangmatik in mu kit talo ding la hi ngal un. Chang 14. Lalpa'n nang uh â dingin gâl hun do piak intin, thip bek in um hiat hiat mai un, a tia. Chang 15. Ziaphatchun, Lalpa chun Mosi kiang in, Bang ding ah kap la hem? Israelte chu malam zuan ah chia dingin hil in. Chang 16. Ahi'n, nang in la mol kha lâm inla, la khut chu tuipi chung in vak jâk inla, tuipi chu vak khen in; tichun, Israelte chu tuipi lai tak ah chun lei hul chung in chia theng ding ahi ngal un. Chang 17. Ziaphat chuleh, Aiguptate lungthim chu hun hi khau ing ka tin, amau chun hun del zui intin uh; chuleh, Pharaoh tawh a sakol kângtalai hotute, a sepai zosiate leh a sakol sepaite zosia chung ah chun keima'n chawisânna ka chan theina dingin. Chutia Pharaoh leh a sakol kângtalaite leh a sakol sepaite chung ah chawisân ah ka um tak leh, keima hi Lalpa chu ka hi ti hun he ta'n au, a tia. Pathian vansawlchâk, Israel sepaite ma-âng ah chia pek chu a nung lam un a hung kichawn ah; chuleh, sûmpi ding chule a ma-âng ua kipat hung kichawndok in, a nung lam uh dâl dingin a hung ding tai. Aigupta sepaite tawh Israel sepaite kikâl in a hung kikhang tai. Chutichun, sûmpi chu a langkhatte â ding ah thimpi himaleh, amau â dingin jan ah amau salvâktu ahi; a langkhat lam gêl ah umte chu a kizuantua thei him him ta puau hi. Ziaphatchun, Mosi'n a khut tuipi chung in a vakjâk ah, Lalpa'n jankhua'n sualam huihât tak a hânsak ah, tuipi chu a leluansak ah, tuipi chu lei hul a suaksak ah, chun, tuite chu a kikhensak tai. Israelte chu tuipi sung ah lei hul ah chun a lût tau a; chuleh, tuite chu amau â dingin changlam leh veilam in bâng in a pang ta mai hi. Aiguptate chun a delzui tau a, tuipi sung tiang in Pharaoh sakolte, a sakol kângtalaina tiang in a nung uh a dellût pek tau a. Jingkâl phalvâk ding kuan ah chun, Lalpa'n meipi ding leh sûmpi ding ah kipat chun a hun ensuk a, Aiguptate chu nasa tak in a hun patausak tai. A sakol kângtalai kengteu chu a puaidaw piak ah, tichun, a naw hât thei ta puau a. Ziaphatchun, Aiguptate chun, Israelte ah kipat hin taimang mai hitiu; Lalpa amau lam in a pang ah, Aiguptate hi a do piak ahi, a tiu a. A delzuite tui ah kiakna. Chang 26. Ziaphatchun, Lalpa chun Mosi a hun ho a, La khut chu tuipi chung ah vakjâk in, Aiguptate leh a sakol kângtalaiteu leh a sakol chungchuang mite zosia chung ah tui a luan mat kit theina dingin, a tia. Tichun, Mosi'n a khut chu tuipi chung ah chun a vakjâk a, jingkâl phalvâk ah chun tuipi chu a thukdan pangai ah thuk in a hung luang mat kit tai. Aiguptate a jamdaw guat lai un, Lalpa'n Aiguptate chu tuipi lak ah chun a paitha tai. Tuite a hung luan mat kit phat in, sakol kângtalaite leh a chung ah chuang mite zosia tawh Pharaoh sepai tuipi ah a hun delzui zosiate chu pakhat cha le a suakcha umlo in a chupmang zo tai. Himaleh, Israelte chu tuipi sung ah chun lei hul chung in a chiau a, tuite chu amau â ding ah changlam leh veilam ah bâng ahi tai. Zia ni chun, Lalpa chun Israelte Aiguptate ah kipat in a hukdok a, Israelte chun tuipi pang ah Aiguptate thi haw chu a mu a. Aiguptate dona a chung ua Lalpa thilbawl lopi tak chu Israelte'n a mu a. Tichun, mipite chun Lalpa chu a lau tau a; chuleh, Lalpa leh a suak Mosi chule a taksang tau hi. Lalpa'n a thu malsawm ta hen. Amen.